Getränk uf Hunsrückisch. Bebidas em hunsriqueano. Vamos aprender nessa lição de vocabulário o nome dos principais tipos de bebidas em hunsriqueano. Loss schon gleich dein Like un vamo mol etwas trinke. Das Getränk, a bebida. Das Getränk. Die Getränk, as bebidas. Die Getränk. Was is dein liebst Getränk? Qual é a tua bebida preferida? Was is dein liebst Getränk? Das Wasser, a água. Das Wasser. Kannst du mir en Glas Wasser gewe? Podes me dar um copo d'água? Kannst du mir en Glas Wasser gewe? Das Mineralwasser, a água mineral. Das Mineralwasser. Trinkst du liewer Mineralwasser mit oder ohne Gas? Você prefere água mineral com ou sem gás? Trinkst du liewer Mineralwasser mit oder ohne Gas? Das Zitronewasser, a limonada. Das Zitronewasser. Mit so en Hitz trinke mer mol en kalt Zitronewasser. Com esse calor beberemos uma limonada gelada. Mit so en Hitz trinke mer mol en kalt Zitronewasser. Die Milch, o leite. Die Milch. Ich trinke ken Milch. Eu não bebo leite. Ich trinke ken Milch. Die Schokolademilch, o achocolatado. Die Schokolademilch. Jeder Moin trinkt er en Glas Schokolademilch. Toda manhã ele bebe um copo de achocolatado. Jeder Moin trinkt er en Glas Schokolademilch. Die heiß Schokolad, o chocolate quente. Die heiß Schokolad. Im Winter is en heiß Schokolad gut for warm se werre. No inverno, um chocolate quente é bom para se esquentar. Im Winter is en heiß Schokolad gut for warm se werre. Der Kaffee, o café. Der Kaffee. Tät der net gern rinkomme for en Tass Kaffee se trinke? O senhor não gostaria de entrar para tomar uma xícara de café? Tät der net gern rinkomme for en Tass Kaffee se trinke? Der Milchkaffee, o café com leite. Der Milchkaffee. Trinke se Milchkaffee? Eles bebem café com leite? Trinke se Milchkaffee? Der Chá, o chá. Der Chá. Ich mache uns en Chá. Vou fazer um chá para nós. Ich mache uns en Chá. Outra palavra que podemos usar para chá é der Tee, mas ela é mais usada em compostos para categorizar um tipo de chá específico, como por exemplo, der Grüntee, o chá verde. Der Grüntee. Der Schwarztee, o chá preto. Der Schwarztee. Der Pfefferminztee, o chá de hortelã. Der Pfefferminztee. Der Kamilletee, o chá de camomila. Der Kamilletee. Der Tee sozinho geralmente significa o chimarrão, o mate. Der Tee. Mas também podemos dizer der Matt, der Matt, ou der Chimarrão, der Chimarrão. Vamo mol en Tee trinke? Vamos tomar um chimarrão? Vamo mol en Tee trinke? Der Suco, o suco. Der Suco. Die Sucos, os sucos. Die Sucos. Também podemos dizer der Saft. Der Saft. Mas essa palavra também se refere ao suco, sumo da fruta ou outra parte de uma planta, sem necessariamente ser usado como bebida. Die Säft, os sucos, os sumos. Die Seft. Heit drink-ich liever en Suco. Hoje eu prefiro beber um suco. Heit drink-ich liever en Suco. Temos vários tipos de sucos, como por exemplo, de Ranschesuco, o suco de laranja, de Ranschesuco, de Drauvesuco, o suco de uva, de Drauvesuco, de Mangasuco, o suco de manga, de Mangasuco, de Melonesuco, o suco de melancia, de Melonesuco, de Abacaxisuco, o suco de abacaxi, de Abacaxisuco. Die Gasose, o refrigerante ou os refrigerantes. Die Gasose. Ich muss noch Gasose fer's Fest kaafe. Ainda preciso comprar refrigerante para a festa. Ich muss noch Gasose fer's Fest kaafe. Das Bier, a cerveja. Das Bier. Ich will en kalt Bier hon. Quero uma cerveja gelada. Ich will en kalt Bier hon. Das Spritzbier, o refrigerante caseiro, geralmente feito de limão. Das Spritzbier. Jedes Johr mache-mer Spritzbier mit unsre Zitrone. Todo ano fazemos refrigerante caseiro com nossos limões. Jedes Johr mache-mer Spritzbier mit unsre Zitrone. De Wein, o vinho. De Wein. Wievel Gleser Wein host-du gedrunk? Quantas taças de vinho você bebeu? Wievel Gleser Wein host-du gedrunk? De Champagner, o ou a champanhe. De Champagner. Die feire mit Champagner. Eles estão comemorando com champanhe. Die feire mit Champagner. De Schnaps, a cachaça. De Schnaps. Du stinkst schun nommol noh Schnaps. Você já está fedendo a cachaça de novo. Du stinkst schun nommol noh Schnaps. De Pitsch, a caipirinha. De Pitsch. Também podemos dizer die Caipirinha. Die Caipirinha. Jeder Daagh drinkd-er en Pitsch. Todo dia ele bebe uma caipirinha. Jeder Daagh drinkd-er en Pitsch. De Likor, o licor. De Likor. Wenn-se Kaarte spiele, drinke-se immer debei en Glaas Likor. Quando eles jogam cartas, sempre bebem junto uma taça de licor. Wenn-se Kaarte spiele, drinke-se immer debei en Glaas Likor. De Wodka, a vodka. De Wodka. Ich hon en Flasch Wodka gekaafd. Comprei uma garrafa de vodka. Ich hon en Flasch Wodka gekaafd. De Cognac, o conhaque. De Cognac. Drinkd-der en bissje Cognac mit uns? Vocês bebem um pouco de conhaque conosco? Drinkd-der en bissje Cognac mit uns? De Whisky, o whisky. De Whisky. Wolld Eier Whisky mit odder ohne Eis? O senhor quer seu whisky com ou sem gelo? Wolld Eier Whisky mit odder ohne Eis? De Gin, o gin. De Gin. Die mache Pitsch mit Gin. Eles fazem caipirinha com gin. Die mache Pitsch mit Gin. Para aprender cada vez mais Hunsrickisch, não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações, pois toda semana tem conteúdo novo. E se você quer ainda mais conteúdo, além da possibilidade de interagir com outros falantes e estudantes, que tal apoiar o canal pela campanha no Catarse? Você também pode fazer doações espontâneas via Pix ou PayPal do valor que você quiser e puder. Dein Hilf is aarich wichtich fer de Kanal. Sua ajuda é muito importante para o canal. Você também pode ajudar o canal compartilhando esse conteúdo para que ele chegue a mais interessados. E me segue também lá no Instagram. Dankescheen un bis bald!